Mañejuu xuee tuiindyena, sa̱a̱ cwiindye joona tueꞌ. Tsondyeena jeeⁿcheⁿ ndyaꞌ tyotyꞌioo. Sa̱a̱ meiiⁿ na ljoꞌ, tꞌueeⁿ yuꞌndaa jnaaⁿ na jnda̱ tueꞌ, tioom juu nacjooꞌ lꞌo̱o̱ⁿ. Na tacwandoꞌ. Jnda̱ joꞌ tꞌueeⁿ cwii tsꞌo̱ tsꞌo̱o̱chjooꞌñeeⁿ ndoꞌ tsoom nnom: Caljeiꞌ na tsoꞌndyoꞌ jeeⁿcheⁿ ndyaꞌ wiꞌ tsꞌoom ꞌu. Jnda̱ joꞌ tquiaa ndaannoom nacjooꞌ tsꞌo̱o̱chjooꞌñeeⁿ. Quia joꞌ xjeⁿꞌñeeⁿ teitquiooꞌ cwii ꞌnaⁿ na tꞌmaⁿ. Sꞌaanaꞌ cwii ꞌnaⁿ na tijoom ñetuii. Macanda̱ tsoꞌndyoꞌ na wiꞌti tsꞌoom ꞌu, catseitꞌmaaⁿꞌndyuꞌ jom.